Hay veces yal te ants winike, jtukel xanix ya ka'iy, xchi te ants winike. Yal ta mayuk mach'a skoltayonix, parece que mero jtukel ayon, xchi. Jich ya ya'iy sba te ants winike. Es que jichnix, hermanos, hay veces jich ya xk'ot ta ko'tantik. Hay veces jich k'ot ta ko'tan euk te k'alal nameyix, ayix tiempo ma to jch'uunej Kajwaltik a. Mero jtukel ya jka'iy jba. Hay veces mayuk amigo. Hasta ahorita mismo mayuk bayel amigo ku'un. Cha'oxtul nax te mach'a lek ya xk'opojon sok o te mach'a ya sk'opojbon Kajwaltik ta jtojole. Te mero amigo, amigoe, mayuk mero. Ma jna' te ja'exe, ay bal bayel awamigoik. Pero la verdad, hermanos, cha'oxtul nax te mach'a mero ya sk'opon Dios ta atojol, cha'oxtul nax. Y k'alal ay problema ta atojol, mayuk mach'a ya sjokinat, mayuk mach'a yilat. Tey a te kawal jtukel nimat ayon a, xchiat. Pero bin kawal te ja'ate. ¿Ya bal sna'bat aba kawal te Kajwaltike? Ay bayel buelta ya kal te jo'one, mayuk mach'a sna'oj jba, xchon. Ma sna'oj jba te ajwalil. Mayuk kamigo diputado, mayuk mach'a mero bay tulan ya'tel te kamigoe. Jtukel ya xbeenon, ayon ta carro, xboon ta carro, xbeenon ta yak'el conferencias, xboon ta campañas evangelísticas. Mayuk mero sk'oblal ya ka'iy te ma sna'bon jba te ants winiketike. Teme ka na'bonik jbael, lek, te ma'uke, manchuk yan buelta. Pero ja' mero ya jk'an te ya ana'be sba te Kajwaltik Cristo Jesús. Tey bit'il mero ya xk'ot ta awo'tan bin yilel stalel te Dios te jch'uunejtike. Ta Isaías 40:25 ya yal: ¿A qué pues me haréis semejante o me compararéis?, dice el Santo. ¿A qué pues me haréis semejante o me compararéis?, dice el Santo. ¿Cómo creen que es Dios? Dios no se parece a la montaña, pues Él lo hizo. Dios no se parece al sol, porque Él lo hizo. Dios no se parece a las estrellas, porque Dios lo hizo. ¿Bin wan yilel te Dios te ach'uunej te ja'ate, hermanos y amigos? Ja' yu'un, aunque ma sna'oj jba te ajwalil, aunque ma sna'oj jba te presidente municipal, aunque ma sna'oj jba ningún diputado, ma'yuk skuentail. Porque ya sna'bon jba stukel te Diose. Ya sna'bon jba. Ja' la yilon te bayel buelta ok'on ta jtukele, ja' sjokinejon a te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un te Isaías 40 ya yal te Jehová consuela a Sión, pero para que ya spas consolar, para que ya sta smuk'ul awo'tan, tiene que ka na' ta mero jamal bin yilel te Dios te jch'uunejtike. Porque hay veces ya kaltik jch'uunejtik Kajwaltik, pero k'alal ay problema, ora ya xchebaj ko'tantik yan buelta, ya xchebaj ko'tantik, ya x-ochotik ta buen mel-o'tan. Y ma xchiknaj te jch'uunejtik te Kajwaltik Diose. Ja' yu'un te Isaías 40:25 yal: Mach'a ka paj, mach'a pajal sok awal, o mach'a ka paj sok te toj stukele, te santo stukele. Ja' yu'un ay jun recomendación ya yak' te profeta Isaías 40:26. Toya moel asit. Recomendación número 1, toya moel asit. Levantad en alto vuestros ojos. Ta banti comunidad buen chikan, k'alal k'epe k'inal chikan te ek'etike, nada más que bayel ya xwayotik, bayel ya xwayex. Las 4 de la mañana, entre 3 y 4 de la mañana, ya xk'ax te ek'etik te ja' sbiil cometas te ya xbejenik, buen t'ujbil bayel ya xk'ot. Kawil chan bael ta banti norte te ay a te estrella polar o estrella del norte te ja' jun ek' te buen chikan sk'ajk'al stukel. Ja' te estrella del norte sbiile porque ay ta norte te ek'e. K'alal te mach'a ay ta banti mar, como te mare ma chikan sti'il. Hay veces ay ta barco te winiketike, te marineroetike ay ta barco. Y teme ma sna'ik banti aye, banti ayotik wan ini, ban xbootik teme xchie. Ya stoy sitik. Ya yilik te estrella del norte, te ek' ay ta banti norte. Ah, ya sna'ik, ja' li', li' ma te norte ko'tan bael, xchi. Teme li' ay te norte, entonces li' ay te sur, ya sna'ikix abi. Y ya sta smuk'ul yo'tanik yu'un te ya yilik te estrella del norte. Siempre ay guía, yak'oj yilel te Kajwaltike. K'alal ch'ayemat kawa'iy. K'alal atukaxanix kawa'iy li' ta balumilali. K'alal kawil te yantike, pisil yakik ta tse'ej te yantike, yakik ta k'op te yantike, pero te ja'ate mero xpich'e te awo'tane. Ja' yorail a te katoy tebuk asit. Ya sta smuk'ul awo'tan. Kawil te bayal ta millones y millones te ek'etike. Millones te ek'etike. Constelación de Orión sbiil te yan parte tsob ek'etik te ja' Orión sbiil. Ay constelación de Andrómeda, yan grupo de ek'etik. Ay yantik xan te sbiil te ek'etike, te Vía Láctea. Te ja' te banti ay te sistema solar ku'untike, millones y millones te ek'etike, ma xju' ta ajtayel ku'untik te ek'etike. Hasta ahorita mayuk ni jun científico te yajtayoj te ek'etike, porque k'ax uts te ek'etik, hermanos y amigos. Hasta ini, li' ta banti balumilali, mayuk jun libro, mayuk ta internet, mayuk banti ya xju' ya jtatik te jayeb p'ij te ek'etik ta banti balumilale. Ta banti ch'ulchan ma jna'tik jayeb millones y millones y millones te ek'etike. Y ya yal ini mach'a la spas a ini, nopa awa'iy ta awo'tan, mach'a la spas. Él saca y cuenta su ejército, a todos llama por sus nombres, ninguna faltará. Tal es la grandeza de su fuerza y el poder de su dominio. Mis amigos que hablan español, hasta ahora no hay registro de cuántas estrellas hay en el cosmos, en el espacio. Son millones y millones de estrellas. Hasta ahora no ha habido un científico tan inteligente que pueda tener un registro exacto de cuántas estrellas hay. Pero Dios dice aquí: Él saca y cuenta su ejército, a todos, a todas llama por sus nombres, ninguna faltará. Dios sabe exactamente cuántas estrellas hay. ¿Y cómo dices tú que no te conoce? ¿Cómo te sientes tan solo si aun los millones y millones de estrellas que hay, Dios lo conoce? ¿Cómo no va a conocerte a ti, que eres su hijo, que eres su criatura? Teme ya sna'be sba Dios spisil te ek'etik, te jayeb millones y millones te ek'etike, ¿bi yu'un kawal che te ma sna'bat aba te Diose? Yiloja te Dios, hermanos y amigos. Sna'oj Dios te banti k'ux awo'tan. Sna'oj Dios te banti ok'emat, k'axem awokol. Ya yilat te ay ta chamele. Yiloj spisil te bin ay ta awo'tan stukel te Kajwaltike. Aunque mayuk mach'a kawalbe te problema te ay ta atojole, pero Dios sna'oj te bin ay ta awo'tan, te bin ay ta k'oel ta atojol, aunque mayuk mach'a ya sna', pero Dios sna'oj stukel. Ja' sbiil a ini, omnisciencia de Dios. Ja' te spisil bin ya sna' stukel te Kajwaltike. Mero ya xk'ot ko'tantik in, hermanos, yan ya xjelon te jkuxlejaltik uke. Como ilawil te ach'ix keremetike. Te ach'ix keremetike ya x-ochik ta buen mel-o'tan, mach'a ya xnupunon sok yo'tik, banti ya xbaon ini, bit'il ya xkuxajon. Tranquilos. Dios sna'ojix mach'a ya xnupunat sok. Aunque mato ba yora xnupunat, pero Dios sna'ojix mach'a ayix a te ya xnupunat soke, li' ayix ta balumilal te mach'a xnupunat soke, ayix ta banti jun lugar. Ma xana' mach'a. Ni jtuk awa'iyich in mach'a, pero Dios sna'ojix stukel mach'a, yilojix stukel hasta que ya xk'ot jun tiempo ka ta aba sok y jich ya xnupunat. No que desesperado ayat, ka le yan li'i, ka le yan li'i, y ka pas equivocar, ya xk'ax awokol, ya x-ok'at bayel, skaj te ma ka ch'uun te Kajwaltik Cristo Jesús. Tojol nax ya mel ko'tantik, hermanos y amigos. Ya sk'an te ay ja' ya jch'uun te Kajwaltike, ya sna'botik jbajtik stukel te Kajwaltike. Tal es la grandeza de su fuerza y el poder de su dominio. Ja' yu'un ma xiwotik, hermanos, amigos. Ma ba ya xiwotik. Chikan banti ya xbootik, ya xbeenotik, teme konik, teme xchi konik abi bo, konik ta beel. Axin teme lajat tey a, ¿eh? Ma'uk. Ja' to ya xlajon a teme jich la sk'an stukel te Kajwaltike. Ma xju' ta komel, ma xju' ta bin pasel, te bin yalojix te Diose yu'unix jich ya xk'ot ta pasel a. Te bin chapal yu'un te Diose yu'unix jich ya xk'ot ta pasel a, mayuk mach'a ya xju' ya skom te bin chapal yu'un stukel te Diose. Su poder y su dominio, ja' yu'un te balumilale, ay capacidad yu'un. Yiloj spisil binti ay. ¿Bin ut'il ya ayate? Ya cuando ak'oel ta banti ayate. ¿Bin ut'il ya ayate? Yak awilbelon ja'ini o yak awa'iybelon ta banti radio, ¿bin ut'il ayate jich k'ot ta pasele? Algo ya, ay tiempo la slebonik, ay bin la yak'onik ta jtojol. Ma xapasik invitar te hermano Samuel, ma lek skuxlejal, xchi la jk'oblal. Y la smakik te ya'tel Diose. Ma sna'ik mach'a te Diose. Pobre gente. Te Diose ya sjam lugar, ya sjam puertaetik, ya sjam forma, ya sle forma bit'il ya stuun te siervo yu'une. Ja' yu'un ay smuk'ul ko'tantik, hermanos, amigos. Axan bin ka pas ja'at. Teme ja'at ay anich'an, tut kerem ta nich'ane o tut ach'ix, ja' tatilat. Y ta nich'ane yak ta majel yu'un yan winik. O yak ta majel, ta uts'inel ta nich'ane, ¿bin ka pas te ja'ate? ¿Ya nax ba ka awil? ¿O ya ba ka koltay ta ora nax? ¿Bin ka awal yu'un? Teme yak ta uts'inel ta anich'ane, ¿bin ka pas te ja'ate? ¿Apetoj bal ak'ab ya xjil? ¿O ya ba ka koltay ta ora nax ta nich'an yak ta uts'inele? Ma ba jichuk te Kajwaltike. Ja' yu'un xju' ka awal. Ya xju' ka awal ta jamal. Teme ka awuts'inone, ay me jtat, ma ba meba'on. Y seguro ya skoltayon. Ta bal Isaías 40:28. ¿Ma bal ayuk ana'oj, ma bal ayuk awa'iyoj te Dios sbajtel k'inal ay? Te sbiile ja' Jehová, ja' la spas spisil te bin ay ta balumilal. Ma ba ya xlub, ma ba ya stsakot ta lubel, y te sp'ijile mayuk mach'a ya xtaot yu'un stukel. ¿No has sabido? ¿No has oído que el Dios eterno es Jehová, el cual creó los confines de la tierra? No desfallece ni se fatiga con cansancio, y su entendimiento no hay quien lo alcance. No hay científico tan inteligente que alcance el conocimiento de Dios. Ja' te ants winik, hermanos, amigos, ma ba k'ax najt k'oem te sp'ijilike. K'otlajix ta u, es un gran salto para la humanidad, es un paso para el hombre, pero un gran salto para la humanidad, xchi la te k'otlaj ta u, porque llegó a la luna, dice que es un paso para el hombre, pero es un gran salto para la humanidad, dice el astronauta. La luna relativamente está cerca. Las estrellas, hay millones de años luz de distancia de las estrellas, la cual nunca un ser humano podrá llegar ahí. Y sin embargo, el ser humano quiere discutir y entender la creación de Dios. Hasta niega la existencia de Dios. K'alal k'ot tal u te ants te winike, la yal ja'ini, jun paso yu'un te winike, pero mero wil spisil te k'oem te ants winiketik ta spamal balumilal, xchi te astronauta. Pero te ue ma ba k'ax namal ay te u, hermanos. Ya stoy sba yu'un te k'ot ta u te ants winike, pero te ue ma ba k'ax namal, ja' te ek'etike, ja' k'ax namal stukel te ek'etike. Hay 10 millones de años luz de distancia. Millones y millones de años luz de distancia, a bit'il ma k'ax namal te ek'e, ya xbenotik te sbeen te lámparae, te luce, ma xk'ootik a, ya xchamotik ta be. K'ax bayel te sp'ijil te Kajwaltike, mayuk mach'a xtabot yu'un te sp'ijile. Ja' yu'un teme lubenat kawa'iye, ja' yu'un teme atukel xanix kawa'iy abae, k'opona me te Kajwaltike, ya yal i: Él da esfuerzo al cansado y multiplica las fuerzas al que no tiene ningunas. Hay veces ya xlubotik a yu'un kuxlejale, hermanos, amigos. Hay veces te alnich'ane ma la xch'uun mandar. Hay veces te kereme puro yakubel ya sk'an. Hay veces te antse ja' stukel xbajt ta templo, pero te smamalale ma sk'an ya xbajt stukel. Hay veces ay problema ta yutil jnatik, ay problema sok te jpat xujktik o vecinotik. Teyukix ya'iyel a. Pero ya me sk'an ja' ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Ja' me ya ya'be yip te mach'a lubenixe. Ya me ya'be xan bayel yip te mach'a lajemix te yipe. Él da esfuerzo al cansado y multiplica las fuerzas al que no tiene ningunas. El día que te sientas cansado de esta vida, que te sientas solo en esta vida, acércate a Cristo Jesús. Dile: "Dame fuerza, Señor". Yo he visto imágenes que dice: "Las grandes batallas se pelean de rodilla, se ganan de rodilla". Teme ma xju'ix awu'un kawile, k'ax smuk' ta kontro, a contra, kejan aba ta stojol Dios. Y seguro ya skoltayat stukel te Kajwaltike. Bayuk banti ayex, hermanos, amigos. Teme namal ayex ta banti anaik, lok'emat bal ana, ma xamel awo'tan. Pasa disfrutar te yakat ta beele. Dios la yak' tiempo te ya xlok'at baele. Parece que ma ba lek yilel te bin ta k'oel ta pasele, pero lek ta slajibal. Todas las cosas nos ayudan para bien. Tiene que ya jnoptik te ya sta smuk'ul ko'tantik ta stojol te Diose. Tenemos que aprender a confiar en Dios. Todos nosotros, ustedes que están viendo y escuchando esto, a veces es necesario que nos dé la espalda todo el mundo, aún nuestra familia, y que nos quedemos solos para aprender a confiar únicamente en nuestro Dios. Donde quedas solo tú y Dios. Hay veces tiene que xilotik jtukeltik li' ta balumilali. Hay veces te ants winiketik ya swalpatayotik te ants winiketike. Hasta te familiatike ma skoltayotikix. Y jtukeltik xanix ya xilotik. A veces es necesario jich ya sk'an xk'ot ta pasel para que ya jnoptik te ja' ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Hermanos, ja' me smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Te Kajwaltike ya sna'bat aba te Kajwaltike. Yilojat te Kajwaltike. Ja' stsakojbat te aworaile. Y ja' ya sna' bin ora stukel te ya xkechaj ta a'tel te awo'tane. Te último momento, último latido, último golpe. Ja' nix ya yak' permiso te Kajwaltike. Ma xamel awo'tan. Ja' stsakojbat akuxlejal te Kajwaltike. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.